छील, आयल छील, एसल छील, यो मुलचुल ना कुलचुल। चुस्की भाई। राधेश्याम भाई। वाह, कीकर मली कर रही है? हाँ, मली है। लो, वणी जो तो बढ़िया। वणी तो चुस्की। एक नंबर चुस्की वणी दो। हाँ यार, चुस्की वणी तो थाने। हाँ, वणी दो। आधी अधूरी वणायो। आधी अधूरी का? खाली 40 परसेंट वणाजो, फेर बाद थम रुक जाओ, वणी तक। कहाँ पर? कारण के फेर बाद सब मार पे है सिस्टम। फेर बाद मु मार लूंगा सब। अच्छा? हाँ। ठीक है, इतना लांग भले। वणाओ ते तो बढ़िया वणाई दो। हाँ। आयल छील, एसल छील, यो मुलचुल ना कुलचुल। टन टन टन। टन टन टन। टन टन टन। हाँ यार, थाने चुस्की, 1 मिनट में चुस्की वणे था, अभी चुस्की तो कलाकार है अभी के। हाँ। बस, बस, थाम रोकी जाओ। का बे, अणमें हाल तो, अणमें कलर तो नाकी कोनी, खोपरा बुरा तो नाकी कोनी, कि टूटी फ्रूटी तो। सब है मार पे, सब सिस्टम राखी मेल्यो मैं। सॉरी भाई रे, दारू कुड़ी ने मैं पी रो, दारू कुड़ी ने, हैं? दादी? दारू कोनी आ। कई है दादी? चुस्की है। गर्मी में इने के चुस्की। हाँ। न ठंड में भले दारू कही सको आपणे हिसाब थी। अच्छा, इधर है गई। अरे, तो दारू मले ने पी रा अणी थी, मने इने नाखी दीदा, आम कई बात हुई? ये वाला में के नाम तोरा वाली चीज़ ना किम कराना। अच्छा, हाँ, हाँ। हाँ। आखा गांव में घूमी ग्यो, क्या बर्फ नहीं मल रियो। मैं क्यो यां जाऊं ग्राउंड आड़ी। हाँ। वी चुस्की वाला घूमी रहा है, तो वणा थी बर्फ लई लूँ। अच्छा, बर्फ था ये तो खाली। तो मन चुस्की बनावा री कही तो था यूं। वो तो आज भरी गर्मी में करन ने खाली पियो के अच्छो नी लागी रयो। हाँ। बर्फ नाकी न यूं एक नंबर। हाँ, तो भाई पियो, पियो, दारू पियो, आ ठीक है, मु चालूं। पियो, मु रुकन। का? पया बोलो न कतरा है। अरे, अणी बर्फ रा कई पया ले यार, राधेश्याम भाई यार, नी सई रा पया, रेंदो रेंदो। नी सई रा कई? तरे कई, मु कई थान दई नी सको पया है? का, का नी, पया तो दई सको, पर मान लेना ही कोनी, अणी का पया कई ले। लेना ही, अंति के पया ले। कई ले जो मतलब, कई मतलब है, जानो के फकीर आदमी होगा, लंग हूँ, भीख मंगा हूँ, लोगां थी मांगी मांगी न खाई रो के मु कई? हाँ? कतरा पया थान, लाख रुपया सई रा कई? 1-1.5 लाख रुपया देवाड़ूं, बार थी आज देवाड़ दूं। अरे मन मालूम था, 1-1.5 लाख रुपया तो यूं दई सको, पर मान नी सई रा। 1.5 लाख रुपया पर थान ब्याज थी देवाड़ दूं एक मुश्त पे। कई बात कर रा था, इकरार कराई न, बार थी आज स्टाम्प लिखाड़ी न देवाड़ दूं थान 1.5 लाख रुपया। ब्याज थी? ब्याज थी। वो नी सई रा मान तो, ने ते तो मरा लो, जिंदगी रखे थे, मु दई रो। हाँ। नी सई रा कई, एक मु लोगां थी, मैं अतरी इज्जत वणई आखा गांव में। न फेर बाद थे यूं गांव में यूं जाइन कही दो लोगां ने कि यो 5-10 पया नी दई सके राधेश्याम। हाँ? अशी को अतरी इज्जत वणई तो कि ते नीचे गिराई दोगा मारी। अरे नी कहूँ, मु तो गांव में नी कही रो कने भी। फेर भी मन देना पड़ेगा। मने देना पड़ेगा थाने। हाँ, मु दूंगा थाने। अरे थे दोगा मने कई? अरे ते दोगा मतलब पैसा, नी मानोगा यूं? पैसा देना पड़ेगा। बोलो थे तो पया कतरा होया टोटल। लाओ 5 रुपया दे दो, लाओ। पया तो अबार कोनी मार पे। बस बाद में दूंगा मैं पैसा। कोनी 5 रुपया? 5 रुपया अबार कोनी, बाद में दे दूंगा मैं। तो खोटी के लिए कर रा, मान नी सई रा, कही रो मु, जो खोटी कर रा। नी सई रा, कई कही रा थे। लेना पड़ेगा पैसा तो। अरे हाँ, ले लूंगा पैसा, बाद ले लूंगा। हाँ, बाद में दूंगा मु पैसा, थाने ले ठीक है, लियो। ठीक है, लिखी मुझे लो थाने, लिखी लो, याद नी रहेगा, थाने भूल ही जाएगा, 5 रुपया। अरे कई लिखणा, याद है मने। लिखो, अणमें मोबाइल में नोट कर लो। हाँ, फोन में कर लो थाने, 20 रुपया लिखी दो अणमें। 20 का? थोड़ो बर्फ और सई रो मारे, अणमें कम पड़ रो। अच्छा? वाह, लो ये थोड़ो और बर्फ लो। ठीक है? ठीक है। चालूं मु? ठीक है, और हाथ पड़े क्या मलोगा थे? हाँ, बड़े पास यां थी रिटर्न आऊंगा। यां तो रिटर्न आओगा? हाँ। और मु यां मली जूंगा थाने, थोड़ो बर्फ और देता रीजो। ठीक है, दे दूं। यार टेंशन लो मती, पया दूंगा मु थाने। हो, पया तो नी ले रो मु टेंशन। पया आज दिन तक गाम में केरा भी नी खादा है। हाँ, नी खादा, सही बात है। दूंगा मु, एक ना एक दन असो आगा के राधेश्याम भी मेल खड़ा कर देगा बड़ा बड़ा। ठीक है, ठीक है। हो, हो, ठीक। यार को होश करो मती। हो, हो। 1.5 लाख रुपया। ठीक है। साथ ब्याज थी देवाड़ दूं एक। हो, हो। बात है। हाँ। आयल छील, एसल छील। लो भाई साहब। हाँ। एक बढ़िया गोलो वणई दो, बढ़िया कलर वलर लागिन, खोपरा बुरा लागिन, शानदार गोलो वणई न दे दो मने। अरे गोला री का मुंडा रा, गोलो खाणो तारे, गोला री को तो मुंडो है का तारण, अन मैं तारा मुंडा में खोपरा बुरा नाकी दूंगा के तो गोलो बन जाएगा तैयार। ए नाराज का भैयो, ए, मूं तो मजाक कर रो रे। ए भैया, नाराज मत हुई यार। ए, पाछो आई जा। ए! यार, नानीक नानीक बात में लोग नाराज हो जाए यार। आजकल किने कई केवा रो ही कोनी। ए, मजाक कर रे, आज तो 10 रुपया नुकसान कर दो मारो। हाय गाइस, मैं हूँ डॉली चाय वाला और आप देख सकते हो मेरे चाय बनाने का तरीका। और वो लगता नहीं है। तो आप देख सकते हो ना, काफी डिस्टेंट रहता है। और सबसे मेन तो जो मेरा काम करने का तरीका है, वो बहुत स्पीड में काम करता हूँ मैं। अरे वाह यार, आउ दो तरीके से साय वणे आदमी के फेमस हो ग्यो पूरा भारत में यार। अब मूं भी सोशल मीडिया वीडियो बनाऊंगा ने मारा भी गोला प्रधानमंत्री नी खावा ने आवेगा कई। फेमस हो जाऊंगा तो बढ़िया। तो बादशाह। हैं? मतलब अंकल जी। हाँ। 10 रुपया रो गोलो वणे तो बढ़िया अच्छो चीज टेस्टी। अच्छो बढ़िया गोलो वणे दियो। हाँ। करे 10 रुपया के पोल का में गाड़ी लायो कई। का गराय दीदा मन तो। ये ऐसा कई तो वई री, गीला गीला आऊ तो वई री। नी साले इतला दई दो मुझे। हाँ, साइड, साइड लगा, साइड लगा। हाँ, वणई दो बढ़िया अच्छो टेस्टी गोलो यूनिक। मारी स्टाइल में वणऊं कई? हाँ। मारी स्टाइल में वणो था गोलो दे गया। वणे जो, वणे जो। कई बात, नी वांट रो कई? अरे वांट रो, 2 मिनट, अब 2 मिनट है। हाँ। फाइनली, कई शाला में हाल गोलो। मतलब गोलो। ला, ला, दुनू राखो, दुनू राखो। लो, या अपनी स्टाइल में गोलो। खाओ, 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 मजा घणो, टेस्टी लागे, खाओ। अरे, ए भाई, ए फेंक्यो के लिए अतरो महंगा भाव रो? अती मेहनत ती वणान फेंकी चली आदमी। टैलेंट की कदर ही कोनी। मन नहीं दातो, मूँ खाता आराम थी। मगर लेकिन। एक बगल में चांद होगा, एक बगल में छोरियां। हाँ भाई साहब, आओ। अच्छा, मगन वई रहा गाना में। ये गाणो गाणो पड़े न, कदी कदी मजा लेणा पड़े जिंदगी रो। वणई दो चुस्की। चुस्की वणे ला। ओ यार, चुस्की। हाँ, चुस्की वणई दो बढ़िया भाई, वणई दो थाने। अरे, चुस्की वणई दो। हाँ। अरे, चुस्की में वी मत नाकजो यार। कशा वी? ये गुलकंद। गुलकंद? टूटी फूटी। टूटी फूटी नाकणी हूँ। ये नाको मत यार। हाँ, वी गीली गीली आते के, घणा पसंद आवे, घणा नी आवे। पछे तन टूटी फूटी हरको मुंडो है जो कई मालूम तन पसंद नी भी आवे। हैं? मतलब, देखो, मूँ तन कई गलत नी करूँ, मूँ तो यो खाली मजाक करूँ, मजाक। अन में वी भी मत नाकजो यार। कई? वो तो खोपरा बुरो नाको मत यार में। खोपरा बुरो कां नाकणो? काके मूँ खोपरा तेल भी भर रहा पी। हाँ। घरे मूँ खीर खाईन आयो खोपरा री। हाँ। ने बार थी आ में खोपरो नाक दोगा। हाँ, ने माते भी फेर नाले को जानो। खोपरो ज खोपरो हो गया बॉडी। मतलब का, अतरो खोपरा बुरो नी काटता है, गळो खराब है उनकी। मूँ तो कई रो नाको मती को। लो, लाल त्यां आओ, ये ऊपर। हाँ। हाँ। लाल कलर है थान पे, लाल कलर। लाल कलर बिल्कुल नाक दांगा, सबती बढ़िया और लाल कलर आपा पे। हाँ, नाको मती वो यो। कां? वो मन पसंद कोनी है। लाल कलर पसंद नी थाने? हाँ, लाल नाको मती। ग्रीन नाक दां, ग्रीन सबती बढ़िया है। ग्रीन। ग्रीन? हाँ। ग्रीन, ग्रीन मत नाकजो। कां? हरो कलर नाकजो। ठीक है, ग्रीन नी नाकां, हरो नाक दां। हाँ। हाँ, और तो सब आइटम नाकूँ के मलाई नाक दूँ, मलाई? मलाई नी चाहिए, मलाई मत नाकजो यार। मलाई भी नाकणी का? मूँ बचपन थी दूध पीऊँ कोनी, कई नी खाऊँ दूध रो। अच्छा? जो नाना रही थे। हैं? ओए, मतलब कई नी खाओ। अभी रियो कई है, में खाली बर्फ ज रही। मारे के, बर्फ नाक दूँ, दई दे। वणई दो, वणई दो। हैं? बर्फ भी मत नाकजो, मन सर्दी जुकाम वई जा अण में। बर्फ भी नाकणी? हाँ, बर्फ मत नाकजो। खरी भाई। अरे, लो, वणगी थाणे, या वणगी। वणगी? हाँ, वणगी चुस्की। लो, ये दे, थाणा पैसा। बढ़िया यार, एक नंबर बनी यार। सही बात। यो वेंडो है के मूँ वेंडो हूँ। ये तो आखी दुनिया ज वेंडी है, वो तो मदार खाली। खरी भाई, दिमाग ठंडो कर लूँ थोड़ो सो। जोरदार बनाया भाई साहब यार। सबड़क, सबड़क, तू जीरा, कई बात है, बढ़िया लागी रो कई? एक नंबर। जोरदार खोपरा बुरो हो, लागी ने कम्प्लीट हो। आए बढ़िया वणाऊँ मूँ तो। सब आयो रे, आयो रे। हाँ, हाँ, वो हाँ। क्या आपणे फोबरियो? हाँ, यो, यो, चालो। हाँ, राधेश्याम भाई। सबने दई दो। चुस्की दूँ सबने? चुस्की दई दो सबने। दई दूँ सारा चुस्की? हाँ। हाँ, आज तो गराकी वई अच्छी बढ़िया। केरे केरे चाइजे, आंगरी ऊंची कर लो। बस, मिल जाए जब नीचे कर लो। बढ़िया वणई दो, बढ़िया। अई सोराम दिन लोकल वणई दो मुझे। नी, नी, बढ़िया वणाऊँ, बढ़िया देखो। बढ़िया वणई दो। ए, ले सोरे। ले बेटा। ले लो, ले लो बेटा। ले बेटा। सब लो। लो। हाँ। लो। ये लो। ले लो। खाई लो। खाई लो, यहाँ उबा उबा खाई लो। खाई लो, खाई लो आराम थी। हाँ। हाँ, तो राधेश्याम भाई, पाँच जणा रा 50 रुपया वईग्या। काय रा? 50 रुपया, ये चुस्की रा, पाँच सोरा दीदी के, 50 रुपया वईग्या, लाओ। अरे, तो छोटा सोरा है नी तो। तो छोटा सोरा है तो कई, चुस्की तो पइया लेणा पड़ेगा नी। अरे, बस में बैठक नी लागी री अणा री, ने थे चुस्की रा पइया के तो ले रा। हाँ? अरे, तो बस में नी लागी री बैठक, मैं तो गरीब रो नानको सो धंधो है नी, अणमें पइया लेणा पड़ेगा मने। अरे, पर बच्चा तो भगवान समान है नी, हाल तो नाना नाना सोरा बालक है, जमीन में थी भी हाल नी निकरिया, तो अणा रा पैसा कैसे ले रहे हैं? अरे, भगवान समान तो है। हाँ। लेकिन पइया तो लेणा पड़ेगा, में खर्चो लागी रो ना, में बराबर ना। अच्छा, अच्छा, भूका मर रखे थे, नाना सोरा थी पइया ले रहे हैं। धर्म कर दो थोड़ो घणो, धर्म करो क्या? अच्छा। मैं देखियो यहाँ यूं खाली उबा माका मार रहा था, तो कम से कम सोरा लिया यहाँ तो, चुस्की खाई ले थाणो नाम तो रोशन कर देगा ही क्या? अच्छा। मैं क्या तो रहा? वाह। जाओ दादा, खाजो चुस्की ने मजा लीजो जिंदगी रा दादा। फिर आई जानो, एक खत्म है। आमा। 50 रुपया धर्म में ग्या, कोई बात नहीं। वाह, वाह, धर्म लाग गया। लो पैसा थाणा तो दो भैया, लो। किने कई पैसा देवा री जरूरत नी है। कां नी कां देवा री जरूरत, ये अणा थी लूँ पैसा, ये के नाना सोरा है कई। ये तो भगवान रो रूप भी कोनी, राक्षस रो रूप लागी। ए, पैसा मूं दई रो ने। थे दई, पर ई दई रा तो थे कला दई रा पैसा? मूं दई रो क्या? मूं मारी सरदा, मारी कैपेसिटी अन मूं दई रो। ले लाओ, दो, मन दो लो। लिखी दो मारवाणी खाता में, लिखी दो 20 रुपया पेला रा। हाँ। ने 20 रुपया अबार अणा दो रा, लिखी दो 40 रुपया हो गया। आ तो बात, दई दीजो टेम ती। अच्छा, थोड़ा टेम ती, जे मूं के खाईन मर रो क्या के? अच्छा, खोपरा बुरो लगई दो ने अजिया पे थोड़ा। खोपरा बुरो नाको, सब काम छोड़ी पेला आणा, खोपरा बुरो नाको थे। हाँ। लो। या लो, खाई लो। हाँ। खाई दो। मारे तो काला खट्टा ज लागी दो। हाँ, यां के पैसे लागी रहा के साब, यां थोड़ा थोड़ा नखरा सब फ्री में। दई दे, भाई, दई दे, वगन बड़ी बात है हाल। हाँ यार। बा, मूँ चालूँ, इनका क्या? भी पैसा दो मने। पैसा कां ना? बात करूँ रे। ये फ्री में खवाड़ो था, करूँ रे बात। फ्री में कौन खवाड़ रहा? यां के दादबा थोड़ी लागी रहा अपने जो फ्री में खवाड़ रहा। मैं पैसा दई दा, थानाड़ी रा, मन में लिख दा है, तो थे मन कैश दई दो यूं। खरी भाई। लो। मारे के वां काके थोड़ी लागी रहा ठेका पे जो यूं को दई देगा उधार पैसा, मन फ्री में दई रहा दारू। खरी भाई। अणा थी पइया ले लेन मान्या उधार लिखे जा न। पइया दो, लाओ मने। अरे, के मूँ नी दई रो, थाने पहला नी दीदा, पहला नी दीदा कदी कई पैसा? कदी नी दीदा। कदी तो लीधा भी तो, पर समाना तो पड़ लीधो है के थाने के। तो पइया दो ना। खाता में लिखी दो ना थाने खाता में, मर मुर दे दूंगा के, पर खाईन मर रो मूँ के थाने के। या मान्या खाता में लिखन पैसा लेन दारू पिए का मारो बेटो। या उधारी फंसी यू मान्या। मारे तो या गाड़ी लगाड़ी कोनी, छेटी लगाऊंगा, ये काम में आऊं कोने पे।